Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Ӟечбуресь! Россия кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев Приволжск федерал округысь улосъёслэн но улосвыл парламентъёслэн кивалтӥсьёсынызы пумиськылӥз. Вераськон мынӥз интывылъёсын улон ӟечлыкез ӝутон сярысь. Котырес ӝӧк сьӧрын кенешонын кунамы улӥсьёсты сюлмаськытӥсь ужпумъёс ӝутэмын вал. Со басьтыны луымон дунъёсын улонниос пуктон, ипотекалы процентъёслэсь быдӟалазэс кулэстон, выль школаос лэсьтон но мукет. Улосъёслэн кивалтӥсьёссы ужан амалъёсынызы тодматӥзы но ужез пайдалыкогес каронъя ӵектонъёссэс шараязы. Выль кичӧлтонэн потӥз Удмуртилэн кивалтӥсез Александр Бречалов. Со объединить карыны программаез по сельским строительству жилья, шуом, и вань федеральная программа через Министерство строительства. Отын кулэ координатор, чтобы одӥг кадь со мед ӝог мыноз, шуом, и большегес лэсьтыны мед луоз та программая. Россия кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев ӵектонъёсты умоен лыдъяз но министерствоос азе соосты улонэ пыӵатонъя ужпумъёс пуктӥз. Удмуртия кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс проектъя ватсаса коньдон басьтыны быгатоз. Со сярысь ивортӥз сюресъёсъя федерал агентстволэн кивалтӥсез Роман Старовойт. Солэн верамезъя, сюресъёсты тупатъян-выльдон ужъёсты дыраз лэсьтыны вуттымтэ улосъёсысь коньдон азинлыко ужасьёсаз лэземын луоз. Нош Удмуртия ӵапак сыӵеос пӧлы пыре. Росавтодорлэн кивалтӥсез проектлэсь быдэсъяськемзэ эскерыны шаерамы вуылӥз. Ижкар агломерацие пыро 1,5 сюрслэсь уно сюресъёс но урамъёс. Ар кутсконын 36 процентэз гинэ соос куронъёслы тупало вал. Торъёсын коньдонэз шыръяны быгатэмен луонлык кылдӥз чакламлэсь тросгес сюресъёсты выльдыны. Огъя 56 объект тупатъямын луоз. Федерал агентстволэн кивалтӥсез ужъёслэн мынэменызы тодматскиз но умой дунъет сётӥз. Тодады вайтомы, Роман Старовойт кык толэзь талэсь азьвыл шаерамы вуылӥз вал ини. Соку кивалтӥсь проект улсын лэсьтӥськись объектъёсын тодматскиз. Удмуртиын нырысетӥ классэ мынӥсь нылпиез школае дасян дунояз. Удмуртстат ивортэмъя, пияшлы школаын но дышетсконын кулэ луись арбериос ӧжытсэ 11 700 манет тыр усёзы, нош нылашлы 100 манетлы тросгес. Нырысетӥ классэ дасянэз дунъяку лыдэ басьтэмын школа форма, физкультурае ветлон дӥсь, портфель, 20 тетрадь, альбом, ручкаос, карандашъёс, фломастеръёс но школаын кулэ луись мукет арбериос. Ваньмыз со миым сярысь ог 1200 манетлы дуногес луэ. Кылсярысь, школа форма 250 манетлы дуногес луиз, спорт костюм 350 манетлы, нош рюкзак 400 манетлы. Шутэтскон нуналъёсы Лудорвай музей-заповедникын гурт улон-вылонлы, гурт культуралы сӥзем фестиваль ортчиз. Та ужрад кыкетӥ ползэ радъяське ни. Фестивальлэн валтӥсь ужпумез — глобализация вакытэ пӧртэм выжы калыкъёслэсь культураоссэс, аспӧртэмлыксэс, кылзэс утён но азинтон, гуртъёсын возиськись сям-йылолъёсын тодматон. Празднике матысь но палэнысь пӧртэм выжы калыкъёс люкаськизы. Азьланьтэ Светлана Кибардина. Музей азбаре пырисьёсты Алнаш ёросысь Ырка гуртысь кенакъёс выль шуккем аръянэн, нӧкы вӧен пумитало. Эркын омырын праздникъёсы Лудорвае элькунамы улӥсьёс трос аръёс ӵоже мыло-кыдо ветло. Вуо туристъёс но. Гурт улон-вылонлы, гурт культуралы сӥзем фестиваль но пӧртэм интыосысь, улосъёсысь, кунгож сьӧрысь куноосты люказ. Фестивале пыриськисьёслэн азбаръёссы киужъёсын чебермамын, ӝӧк вылъёссы ческыт сиён-юонэн тырмытэмын. Кырӟаса-вераса соос куноосты ас доразы кожаны ӧтё. Пӧрам сиён веръям сяна, празднике лыктэмъёс тодматскыны быгато киужъёсын но. Та Гуртфест праздникын котькудӥз быгатоз аслыз кыӵе ке но тунсыко мастер-класс басьтыны, яке тани, шуом, кускерттон керттыны, кыӵе ке кизилиосты, таӵе чебер кизилиосты, та утиськон пус нимаське. Бен. Утиськон пусъёсты лэсьтыны, табань пыжыны но дышето, аръян шуккыны но. Гуртфестын котькудӥз аслыз мылкыдызъя шедьтоз, маин солэн выремез потэ. Турлы сяськаослэсь керттэм тугоко кадь, огинэ биниськизы пӧртэм выжы калыкъёслэн культураоссы. Котькудӥз коллектив калыкезлэсь лулпуш чеберлыксэ аспӧртэмлыко возьматыны тыршиз. Яркыт дӥсь, кырӟанъёс, эктонъёс ог-огедлы синмаськон но гажан мылкыд пыӵато. Бигеръёс но, бесермянъёс но, поръёс но, удмуртъёс но, ӟучъёс но куке огазе карисько, и асьсэ кырӟанъёсын, эктонъёсын возьмато асьсэлэсь историзэс, культуразэс. Мон малпасько, со нырысь ик егит калыклы туж важно. Соослэн уз лу кыӵе ке но аллергизм мукет нациен адямиослы, и таӵе площадкаос тросгес ке луизы асьме шаерын, шаерлэн сьӧраз, асьме республикаын, асьме Россиын улӥсь калыкъёс уката но кужмогес луозы. Гуртфест шулдыръяськон кыкетӥ ползэ ортче ни. Таяз радэ но со «Чечы» спаслы кемдӥз. Ужрадэ быдэс элькунысьтымы но солэн палэнысьтыз но мушкасьёс лыктӥзы. Ужам ужзы бакель мед луоз шуыса, Инмарлы тау карыса, чечыез но мушъёсын поттэм ваньбурез вӧсязы. Мар асьмелы Инмар сётэ, сое нырысь ик асьмеос Инмар доры вайыны кулэ, тау карыны кулэ. Соин ик со сыӵе сямъёс но асьмелэн кылдытэмын, тани шуом, со Инмарлэн сётэмын. Мушъёс но Инмарлэн сётэмын, инкуазь но Инмарлэн сётэмын. Фестиваль юнме «Чечы» спас азьын радъямын ӧвӧл. Угось гурт калык но ваньбурзэ муш сямен ужаса поттэ. Татын но муш умортоын сямен Эстонияысь, Россиысь улосъёсысь но элькунысьтымы сиён-юон пӧрасьёслы, кибашлыослы, крезьгурчиослы но огшоры куноослы, ваньзылы быгатонлыкъёссэс возьматыны луонлык кылдӥз. Светлана Кибардина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Киров улосын улӥсь удмуртъёс «Выль емышлы сӥзем выль ӝук» нимо шулдыръяськонэ люкаськылӥзы. Укмыс ар талэсь азьло праздникез Гырдор гуртлэн нуналэз шуыса ортчытъяны кутскизы вал. Али шулдыръяськон улос инлыкен радъяське. Отчы пӧртэм ёросъёсысь но гуртъёсысь калык вуэ. Нимысьтыз ӧтем куноос Удмурт Элькунысь, Вавож но Шаркан ёросъёсысь ансамбльёс. Слободской ёросысь Гырдор гурт быдэс Киров улосысь удмуртъёсты пумита. Ог-огзылэсь кыдёкын уло ке но, «Выль ӝук» празднике арлы быдэ вуылыны тыршо. Кӧня ке ар талэсь азьло удмурт шулдыръяськонэз радъяны улос кивалтӥсьёс но юрттыны ӧдъязы. Озьы калык но шӧдскымон йылӥз, туэ празднике 2000 пала адями люкаськиз. Тае кутскизы карыны 2009 годын, и тӥни собересен девять лет ни, укмыс ар ни пыр каро та праздникез. Юн ярато, вычак-вычак котькытысен лыкто, кин удмурт выжыос, соос лыкто татчы. Юн тупа та праздникез, учкы, кӧня калык, шулдыр но юн тупа. Азьло шулдыръяськон гуртлэн нуналэз шуыса ортче вал. Тазьы ик шулдыр кырӟанъёсын, эктонъёсын, выль емышъёсты веръянэн, шудонъёсын. Бӧрысь Гырдорын улӥсь ӟуч калык но празднике пыриськыны кутскиз, куризы паськытгес радъяны. Озьы праздник «Выль ӝук» ним басьтӥз но улос инлыкозь ӝутскиз. Удмуртъёс но ӟучъёс сяна, татчы табере поръёс но бигеръёс но вуо. Шулдыр ортче, шулдыр. Аслам милям выступающийёс но юн ӟеч клубысен. И лыкто но чебер, чебер ӟеч выступать карисьёс. Витиськом ведь праздникез, кызьы. Витиськом, асьмеос но лыктӥськом, и калыкез адӟиськом. Ведь нунал калыкез. Гырдоре котькуд ар сямен Кильмезь, Пижан, Малмыж ёросъёсысь артистъёс пырисько. Тросэз ансамбльёс ӵапак Гырдор сцена вылын ик кылдӥзы но будӥзы. Первый арын гуртамы выступать каримы, милесьтым номермес басьтӥзы ёросэ, и ёрос милемыз сразу татын тани «Выль ӝук» отмечать каризы вал, соку сразу лэзизы ми, потэм ӵуж чипыос кадь ик куалекъяса улӥськом вал сцена вылын. Тӥни озьы. Ну, али уд ни куалекъяське, дыр? Таре ум куалекъяське ни, асьмемыз пыдъюамы улӥськомы, кызьы кызьпуэ, озьы сылӥськомы, этот, пыдъюамы. Выль ӝук но емышъёс веръян, вожвылъяськонъёс, шудонъёс, концерт, эшъёсын пумиськон — вуоно аре но гырдоръёс калыкез шулдыр пумиталозы. Удмурт Элькунысь но тросгес куноосты витё. Александр Бикузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гудырикошконлэн берпуметӥ кӧснуналаз Можга карлэсь нуналзэ пусъёзы, но шулдыръяськонъёсты мытозы ни матыктӥсь шутэтскон нуналъёсы. Ижкарын сямен ик праздник кӧня ке люкетъёсын радъяськоз. Нырысь карлэсь нуналзэ пусъёзы городысь ёросъёс. Можгаын куинь микрорайон. Котькуд ёросысь азьветлӥсьёс праздниклэсь радлыксэ асьсэос дасяло. Ваньмыз шулдыръяськонъёс вуоно кӧснуналэ ортчозы. Редуктор ёрос нош кык нуналлы ужрадъёс дасяз. Соос вазиськизы азьло ик. Соин ик соослэн кык нунал ортчоз нуналзы. Нырысетӥ нуналаз луоз концертный программа, детский программа, спортивный программа. Озьы ик лобаны быгатозы воздушный шарен. Нош кыкетӥ нуналаз луоз дискотека, холи-дискотека но пенная вечеринка. Лондонын йылпумъяськиз дуннелэн капчи атлетикая чемпионатэз. Отын Удмуртиысь Сергей Широбоков пыдын ӝог ветлонъя 20 иськемъем сюрес вылын азвесь медаль басьтӥз. 18 аресъем улосчимы понна та нырысетӥез таӵе бадӟым старт. Соин но азвесь медалез зарни дун шуыны луоз. Со аслэсьтыз ужпумзэ быдэстӥз, максимально быдэстӥз. Неважно, что, ну, конечно, не чемпион мира со луиз, но второе место, 2 секунда, со аслыз но со шуэ: мон это, та кыкетӥ места мыным нырысетӥез кадь луэ. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз, ӟеч луэ.